Muryango ni uryahu wa 9. Hekima adzajenga nyumbaye, adzazitsonga nguzo za kwakwe fungahe. Adzatsindza nyamaye, adzapizanya divaiye, adzapanga mezaye. Adzaahuma ahumikie akiche, anaiha kula hat'u ha dzulu zhomu mo mudzini. "Ninwi musiong'alirwa, ngirani mumu." Na kwa ao masio akili anaamba, "Ndzo urye chakurya changu, na unwe divai niriyoitsanganya. H'enwi ajinga, richani ujinga mupate kuishi. Thuwani ngira ya ulachu." Amukanyaye mut'u wa kav̱udhye anadzimalira mahukano. Amuchemeraye mui anadzirehera aebu. Usimukanye mut'u wa kav̱udhye, mana andakumena. Kanya mut'u wa hekima, naye andakuhendza. Mufundishe mwenye hekima, naye andangeza kukala na hekima. Mufundishe mut'u muhachi, naye andangeza kukala na elimu. Kumwagoha Bwana ndo mwandzo wa hekima, na kumumanya ye Mueri kupata ufahamu. Mana kwa wav̱izi wangu sikuzo zindangezwa, na undangezerwa miaka minji kahi za maishago. Ukikala na hekima, uwe mwenye ndiwe undiyefaidhika, na kala una kav̱udhye, uwe h'akeyo ndiwe undiyepata thabu. Uzuzu ni here mwanamuche mwenye londzo, ariye k'ang'alirwa na k'amanya kit'u. Anakelesi kahi za muryango wa nyumbaye, anaika kihiche hat'u ha dzulu mo mudzini, na kuaiha at'u makirao na ngira, ario manenda kugoloka kahi za ngira yao. "Ninwi musiong'alirwa, ngirani mumu." Na kwa ao masio akili anaamba, "Madzi ga kuiya gana tsama, na chakurya kiriwacho kwa siri kinafaha." Ela k'amamanya kukala mumo nyumbani mwakwe muna nyufu, kukala ajeni a mwanamuche iye mako ts'ini kuzimu.